नमो नमो मातेश्वरी, नमो नमो जगदम, नमो नमः ज्ञानेश्वरी, नमो नमो। नमामि दुर्गा, नमामि शंकर, नमामि विष्णु सृष्टि कर्ता, नमामि गणपति, नमामि शारदे, नमामि। ये भैया प्रकाश, अरे देखत हस संगवारी, आज कतक खुशी के दिन हे भैया, जोन आज हम दोनों भाई ला ये बड़े-बड़े विद्वान मन के सामने आके गोठ गोठाए के मौका मिले हे। अरे धन्य हे प्रकाश, हमर किस्मत ला, जो आज बड़े-बड़े महापुरुष के दर्शन होय बर जात हे। अइसे मौका हर इंसान ला नइ मिले संगवारी। अरे आज जेन बात ला मैं तोला बताय के, या, ले ले देखे वो बड़े दाई, मैं का सोचत हों कि मोर गोठ मोर भाई हर सुनत हे, पर देखे बेईमान ला, का करत हे, कोई पता नइ चलत हे भैया हो। एला मैं पूछ लेथों कि करत का हे। प्रकाश, ए प्रकाश, अरे ये, या या, ले ले, देखे देखे, ए बेईमान हर नींद में पड़े हे, एला पता नहीं कि कौन मेर सोना हे अउ कहाँ जग जाना हे। वाह रे, वाह रे बेईमान, इसने ला हमर बड़े-बड़े बुजुर्ग सियान मन किथे गा कि लात के देवता हर बात मा नइ माने कथे भैया हो। लगथे लात में, लात से जगाहूँ, तब कहीं जाके जगही बेईमान हर। प्रकाश, ए प्रकाश, अरे ये छोटे वाले। तोला लागत हो रे दो की। अब गिज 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 कर, मोला मार में, मोला खवात हते में मार में। अउ टुकुर टुकुर देख। अरे, अरे, मैं हर गोठावत हों रे बेईमान। अब गिज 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 कर। ओहो, मैं हर गोठावत हों, तब अब बस्ती तीन गे गोठाय बर। अरे, पहली ये जाती या, अब पहली मोर सन तो देख ले, गोठा ले, कर बाद में दी हाँ। कौन? रमशीला? नहीं, मैं सुशीला हों। अरे, बने ढंग से देख, मैं कोन हों तेन ला रे बेईमान। जान न रे। मोला पहचान न रे भैया। तोला पहचान न रे। मैं कौन हरों गा? तें साल्हेटोला वाला भूपेश भैया का जी? हाँ यार, मैं भूपेश। जय राम भैया। जय राम भैया। जय राम। एक आध मुटका देथों ते होश में आ जाबे अभी। कौन इसने हाथ मिलावत होही जी? मोर आघू पीछू दोनों चलथे। ये, वो ऐसे नहीं गोठाए प्रकाश। हाँ। सुंदर इसने हाथ ला मिला लेथे अउ जय राम भैया ऐसे गोठाथे। हो जाथे न साढ़ू। ये बेईमान, कैसे गा? ओए। मैं तोला बड़ देर के जगावत हों। हाँ। अउ ते हस कि जागत नहीं हस। का करबे भैया? कैसे भाई? रोज-रोज के कार्यक्रम देवई में का होगे? आँखी बरी रब ले लटक जाथे। लटक जाथे संगवारी। ओही ले बड़े-बड़े सियान मन का किथे जानथस? कैसे किथे गा? अजी, बड़ा भाग्य मानुष तन पावा। ये सही बात हे भैया, बिल्कुल सही बात हे गा। अउ जिही मेर पावा, उही, हाँ, मेर सुत जावा। वाह रे, वाह रे, तुलसीदास के बाप, एला बने बतावत हे कथों, जेमें पावा में सो जावा कहत हे, ले देखे, त आते भार सुतत हे। हाँ। ये। ओए। तेरे कहीं के बेईमान, कैसे? ओए। ये बात ला ते कहाँ से, रामायण में कते कन पढ़े हस? मेरा डोकरी दाई बताता है। अच्छा, अच्छा, ना बताता है। तेरे कहीं के बेईमान, बिना मतलब के अपन सियान दाई ल बदनाम करत हस। अरे तोर से धोखा होगे। धोखा? गलती होगे संगवारी, ते समझ नहीं सकेस गा। अरे ओकर कहे के मतलब ये हे, जगह देख के गोठाय बोले बर लगथे अउ जगह देख के सुते उठे बर लगथे भाई। एक काम कर। कैसे गा? कते मेर मिलना जगह हे बता। हाँ। मैं सुते जात हों। सुते बर जावत हस? अरे, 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 ये तार मरहा, ओती जावत हस, ओती जावत हस। अरे, एक जगह मोर कना खड़े होके त गोठा ले। कैसे? तोर का विचार हे? सोना हे। ले देखे मौसी, एला सोना हे किथे। अउ मोला जी? होना हे। ये। खुशी होना हे कहा। हाँ, ते सुते रबे त मैं हाँसत रइहूँ। मने मन के नी हो जाबे। ए प्रकाश। ओए। हमन ला सोना नहीं हे। तब जी? हमन ला जगना हे। जागना हे। रात भर, अबे जम्मो झन बैठ के देखत हे ना? हाँ। यहू मन ला संगे संग में रात भर जगाना हे गा। भूपेश। हाँ जी। ते फिकर झन कर। नहीं करों संगवारी। जतिक देखे ला हे। ये हमर दीदी महतारी मन, हमर जवान साथी मन। एमे से माई के लाल। माई के लाल? एक आदमी कोई सुत के बताए। या। ऐसे देवई दूहूँ, अरे, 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 मैं वैसे नहीं गोठावत हों, जैसन ते समझत हस। अरे, अरे, पहली मोर बात ला सुन। अरे, पहली सुन। अरे, सुन। ए तार मरहा, कहीं सोचना, समझना अउ दिमाग लड़ावत हस। कैसे? ओए। ये डंडा ला लेके मारे पीटे बर जावत हस। मान लो डंडा भी कोनो ला लग जातिस तब? पर जतिस। या। अरे, पर जतिस मैं जानत हों। हाँ। पर जतिस तब कहत हों। पर जतिस तब मर जतिस। ए, अउ वो पर भैया मन चौरा में बैठे हे, वो मन बने करे जी, ऐसे कह के आके तोर चुमा लेतिस। एक-एक झन आहू, दू झन में मोला लफड़ा होथे। होथे ना होथे। काला बताथों त काला समझथे बेईमान ह, ले देखे। ए प्रकाश। ओए। सुनत हस गा? हाँ। हमन ला कोई इंसान से लड़ाई झगड़ा नहीं करना। नहीं करना हे। लड़ाई झगड़ा करे से बात जो बनत रहिथे, बिगड़ बिगड़ जाथे। एमे पूरा संबंध खराब हो जाथे। हाँ। ए। ओए। ये जतका बैठ के देखत हे ना? हाँ। ये सब प्रेम के भूखे। प्रेम के भूखे। ये मन ला प्रेम से जगाना हे। ऐसे? प्रेम से जगाना हे। आ दाई, प्रेम करबो। ये! अच्छा, प्रेम से जगाना हे कथस का जी? ये आदमी कैसे कर डरही कथों मैं ह। अरे, प्रेम से गोठाना हे का? अच्छा, दाई के सियाना अवस्था में कान ह नी सुनही। तीर में आके मोला बता दिही कहा। ए प्रकाश। ओए। तोर बात ला दाई महतारी सुनत सुनत हे। अउ मने मन में मुस्कुरावत हे। हंसत हे। जानत हे ओहर। हाँ। ए। ओए। बड़ा खुशी के बात हे भाई। हाँ। काले किथों जानथस? हाँ। अरे, हमर गांव साल्हेटोला में हमर काका मन गे रिहिस बलाए बर। हाँ। कौन-कौन गे रिहिस जानथस? हाँ। अरे, त्रिभुवन काका हे, अउ उदयभान काका, ए मन दोनों मितान गे रिहिस हमन ला बलाए बर। हाँ। काय किथे? अरे, हमर घर छट्ठी मनावत हन जी, तुमन दोनों भाई आ जातेव का? 1 तारीख के बुला रिहिस तेला ह 8 तारीख के बुला हे, ले बता। मजा आगे संगवारी। हाँ। लेकिन का करबे भैया, हम ओकर मन के हमर मया, आई ले देखे, हमन एती ओती ले घूमत भटकत बिल्कुल ये गांव में पहुंच गेन। आ गेन। मजा आगे भाई। मजा आगे। जैसे हमन गांव में आएन, घर में आएन, घर में जैसे पहुंचेन, हमर संगवारी मन, हमर बड़े भैया मन, कतका सुंदर हमर स्वागत सत्कार करिस, बड़ा आनंद आगे। आनंद आगे। मजा आगे प्रकाश। दोपहर ले चार चार ठन पूड़ी अउ सब्जी ल उपराहा दबाएंव। हाँ। पाँच बेर ले तरिया गे हंव। ओही ल बता, पूछत हों मैं। त खाए ल नहीं तेला नहीं बता मैं काला कहत हों, त खाए पिए तेला बतावत, ले देखे। ए प्रकाश, ओए। अरे सगा सोदर आबे तो खाना पीना देबे देबे करथे। मैं खाए पिए वाली बात नहीं कहत हों। तब जी? मैं हर ना हमर बाबा मन के, हमर काका मन के, हमर पूरा संगवारी मन के मया के बारे में बात करत हों। सही बात हे भैया। ए प्रकाश, ओए। अतिक सुंदर हमला प्रेम मिले हे, सच में वो प्रेम ला हमन कभी नहीं भुला नहीं भूल सकन भैया। ए, ओए। लेकिन ये तो बता, हाँ। आए बर तो आगे। आगे। पर काबर आहन भाई? काबर आहन? काबर आहन गा? काका मन बलइस। बलइस। छट्ठी होवत हे। होवत हे, होवत हे। पिए खाए बर आए हन। एक अद्धी के मोर डोज हा। उपराहा दुहू त उही कर घोलंड जाऊंगा। घोलंड जाएगा। बांचही तेला मोला दे दुहू त एही कर मुड़ी में लान के रूतो दुहू मैं। वाह रे, वाह रे पियैया खवैया। ये, ओए। हमर गांव में कोई नहीं पिए खाए। वाह, अउ तरिया पार में डिस्पोजल अउ शीशी फेंका हे त कौन सा वाला ये? ये, वो डिस्पोजल के चक्कर में तोला नहीं रहना ले, मैं देखबे नहीं करंव। ये प्रकाश, ओए। हमर गांव ला नशा मुक्ति गांव बनाना है, ऐसे हमर सब्बो सियान मन के उद्देश्य है। ए, ओए। ये पिए खाए वाली बात नहीं कहत हों। हाँ जी। अरे, मैं तो ना भैया मन के प्रेम के बारे में प्रेम के बात है। अउ सुनत हस भैया, हाँ। ये हमर किस्मत हे संगवारी, हाँ। जोन हम दोनों भाई ला ये गांव में आके बड़ा सुंदर चार गंगा के दर्शन करे के अवसर मिले हे। हाँ जी। ते गंगा केहे, मोला एक ठन बात सुरता आगे भैया। काला गा? मोर डोकरा बबा मरिस। अच्छा, अच्छा। मोला कहिन गांव वाला मन। कैसे कहिन? बेटा प्रकाश। अरे बाप रे। तोर डोकरा बबा धर्मात्मा आदमी। सही बात हे। गंगा लेके जा। अच्छा, ओकर आस ला ठंडा करे बर। हैं? अच्छा, अच्छा, अच्छा। मैं हा बबा ल अलवा जलवा भूंजे। हाथ गोड़ ले सकेले। लान के देखथों ते नरवा में पानी बोहात हे गदबिद गदबिद। पानी बहात रहा लाने भैया बबा ला। हाँ। ये बड़ा पुण्य के काम करे भाई। अउ अभी देखथों नहीं। हाँ, हाँ। बबा के मुड़ी वहां उफला हे का रे? अरे ये। वाह रे, वाह रे मुड़ी कान ला खोजैया। जहां नदिया नरवा दिखत अपन बबा के मुड़ी कान ला खोजा, जानो मानो फुटबॉल उफला होई। अउ का कहत हे दीदी? अलवा जलवा भूंजो कथे, जानो मानो कुकरी चिंगरी समझ गे हे। ये। ओए। सुनत हस प्रकाश? हाँ। जेन आस ला लाके तेंह ठंडा करेस ना, वो सब एक में मिल गे। शामिल हो गे। वो दिखाई नहीं दे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ए प्रकाश, ओए। जेन बात मैं तोला बतावत हों, ते समझ नहीं सकत हस, लेकिन ते जो बात कहत हस, वो भी बड़ा सुंदर गोठ हे। ऐसे? इला ते गंगा कहत हस ना, हाँ। वास्तव में दुनिया इला गंगा ही किथे। किथे? पर ये गंगा ला के प्रकार के नाम से जानथे, तोला मालूम हे? नहीं हे। वैसे गंगा ला तीन प्रकार के बताए हे। तीन प्रकार के? पहली नंबर के गंगा कौन हे? कौन हे? वो नाम के होथे गा। समझ गया। कैसे भाई? मोर मौसी सास के नाम हे। ये सही बात ला गोठाथे महतारी हो। अरे, विसने ला किथे नाम रूपी गंगा। गंगा। दूसरे नंबर के गंगा वो हरे प्रकाश। हाँ। जब हम सबेरे सबेरे सो के उठथन। उठथन। अउ वो नदिया नरवा में नहाए धोए बर जाथन। जाथन। जे नदिया में बहात रहिथे पानी। पानी, पानी। ओला जल रूपी गंगा कथे गा। अउ कच्ची? हाँ। वो खोदरा में रहिथे ते कौन सा वाला हे? अरे यार, ओला भी जल रूपी गंगा कथे। मने ओमन मौसी बड़ी के भाई बहिनी। अच्छा, अच्छा, नहीं। अरे खोदरा में रहे या डिपरा में रहे, पानी ला जल रूपी गंगा ही किथे। एके। अउ तीसरे नंबर के गंगा वो हरे प्रकाश। हाँ। जेन ला देखे बर आज हम ग्राम साल्हेटोला चारामा जिला कांकेर से गांव में आए हन। अपन ये दोनों आँखी से देखत हन। देखत हन। ए संत समाज रूपी गंगा। भैया, ऐसन गंगा के मैं बार बार प्रणाम करत हों। जय हो, जय हो गंगा मैया जय हो, जय हो। ए ले, इही बात ला बतात रहे हंव। समझ गेंव। अब ते जान गेस। हाँ। अउ सुनत हस भइया, हाँ। यही समाज रूपी गंगा के कहना हे गा। कइसे गा? कि भूपेश भइया आके हमला कुछ सुनाय के कोशिश करिस। अच्छा, अच्छा, अच्छा। प्रकाश कतिक बेर सुनाही, अइसे आसरा लगा हे। मतलब नंबर मोर हे। पारी तोर हे गा। भइया, हाँ। भगवान के स्तुति करे के पहिली हाथ ला जोड़े ल पड़थे। अइसे? आँखी बंद करके ध्यान लगाना पड़थे। अइसे बात हे। हाँ। तो चल ठीक हे, मैं सुंदर ध्यान लगा के सुना चल, मैं कोशिश करँव। चल, चल, चल। अरे ये, ते कुछु कहीं गुठियाबे धुन बिल्कुल अइसे मटकथे एकदम तो धान। अरे जल्दी गुठा, तोर बात सुने बर सब संगवारी मन तरस गे। हाँ, हाँ। चल, चल, चल। त ते मुहिच ल काबर देखथस भौजी? तोर देखाई मोर ध्यान बिगड़ जाथे, वो मुँहू ल तोप ता। या, या। वाह रे, वाह रे, ध्यान बिगड़इया। ते यहाँ नाचा गम्मत करे बर आहस, त तोला देखही नहीं जी। ले रात भर मुहिच ल देखबे। ये, तोला तोर काम ला करना हे। ले हट, अच्छा। चल, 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 चल। हे, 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 हे। आहा। ला, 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 ला। अच्छा जी। लू, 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 लू। माँ कसम, बड़ा डेंजर आदमी यार। ले देखे, अभी एकाध बार मार देथों ना, तरी डहन टेटका असन केक ले कर देबे। तेरे कहीं के बेईमान। एला मैं सुंदर कहीं बात ला बता सुनाथे कहत हों, त वह हे हे हे, ले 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 में लगे हे। कइसे? त स्वर धरत हों का जी? त कते संसार के कलाकार ह अइसने स्वर धरथे? कांकेर जिला से शुरू करे हमें। ले बता, ए कांकेर जिला ल पूरा बालोद जिला ल छान मारत हे यार। ये? तब? ते बनाय के चक्कर में हे। बिगाड़ दे। मैं बिगाड़ देंव? का जी? अइसे? तब? तो चल ठीक हे, बनाय के कोशिश चल, चल, कर। चल। चल, चल, चल। आयो नहीं घनश्याम। जय हो, जय हो, जय हो। मुन्नी हो गई बदनाम, लंबी जुदाई, चार दिनों का प्यारी वो बड़ा भाई, लंबी जुदाई, लंबी जुदाई, आयो नहीं घनश्याम। वाह रे, वाह रे घनश्याम वाला, कभी-कभी अइसे लगथे कुट-कुट ले मार देतेंव का, लेकिन संगवारी कहिके चुपचाप रिथों त एहू बढ़े जाथे, ले देखे। तेरे कहीं के बेईमान। कइसे? अब एक बेर मारबे त हर्राब ले भागा जाथस। जब ते मार ले इतना डरथस तो गलती काबर करथस? त दूसरइया डोज में बुखार धरथे। मैं वैक्सीन लगइया हंव, बुखार चढ़ा डारथे, ले देखे। वाह रे बेईमान, एला मैं सुंदर भगवान कृष्ण कन्हैया के पुकार करथे कहत हों। त ले देखे संगवारी हो, एला कते मुन्नी के सरोखा पड़े हे त ओह मुन्नी बदनाम होगे कहत हे। समझ नहीं पाए। मैं समझ नहीं पाए? मैं भगवान कृष्ण अउ मीरा के बात ल बतात हों। अरे, भगवान श्री कृष्ण ल सबो जानथे। हाँ। ये मीरा कोन हे जी? ओकर भक्त हे, ओकर दीवानी हे। अच्छा, भगवान श्री कृष्ण के भक्त हरे। इतना सुरता करे भगवान कृष्ण के मीरा ह। अच्छा, अच्छा, अच्छा। सुरता करत-करत चोरो-बोरो होगे। ये। रोवई में ओकर आंसू। अच्छा, रोवत-रोवत कहत हे। कब आओगे घनश्याम? अरे बाप रे। मोहे दर्शन दोगे घनश्याम? दर्शन के प्यासे रहिस गा। उही ल त कहत हों गा। कइसे भाई? आयो नहीं घनश्याम। आहा। अइसे मीरा ह कहत हे? कहत हे। मीरा कहत-कहत मुन्नी होगे रिहिस। ले देखे, त ते ह मार नहीं खाबे, त मैं ह मार खाहूं रे बेईमान। हाँ, त मातरा ल नहीं सुधार सकस? मातरा ल मैं सुधारहूं, त बाकी मन बइठे ते मन कइसे जानही? वाह रे, वाह रे बेईमान। ए प्रकाश, ओए। ते समझत नहीं हस भाई। हाँ। यहाँ हमर बड़े-बड़े बुजुर्ग सियान मन बइठे हे। बइठे हे। ओमन काय कहिथे, जानथस? हाँ। अरे, जब भी कोई बात ल गोठियाना हे, त सोच समझ के गोठियाव। कोनो ला दुख मत लगे, काकरो आत्मा में ठेस मत पहुंचे। अउ जब बातचीत करे ले जानो, जिंदगी के रास्ता समझ नहीं आए, त कोई सियान के दिखाए हुए रास्ता में चलो। बबा के हाथ ला धर के चलत रहे हों। हाँ। बबा मर गे। अच्छा। काकर हाथ ला धरों? एमे हाथ धरे वाली सवाल नहीं हे प्रकाश। हाँ। अरे, कोई इंसान अच्छा से बात बताथे, वो बात ला लेके जिंदगी के रास्ता में चले त जिंदगी संवर जाए। अइसे? हाँ। ले चल भइया। अइसे बात हे। हाँ। त चल, चल, चल। तो गंगा मैया के चरण कमल। चरण कमल भइया, चरण कमल। तो गंगा मैया के चरण कमल, अरे सदा करो प्रणाम। प्रणाम हे संगवारी, प्रणाम हे गा। अरे जय हिंद, वंदे मातरम। मातरम। मुरलीधर घनश्याम। आहा। ओहो। अरे, आज अतिक सुंदर बात ल बताय के मोर मन ल गदगद कर दे प्रकाश। अइसे बात हे। बड़ा सुंदर लगिस भाई। हाँ। सुनत हस भइया? हाँ। जब ले ते मंच में आ हस, बार-बार गंगा मैया के बखान ला करत हस, लेकिन ये हमर दीदी महतारी, जवान साथी मन जानना चाहत हे कि ते कौन सी गंगा के बात ला करत हस भइया? मैं तो हमर छत्तीसगढ़ में विराजमान हे, ते गंगा के बात करत हों भइया। का? हमर छत्तीसगढ़ मा। हमर छत्तीसगढ़। हाँ। वाह संगवारी वाह, आज बहुत सुंदर बात ला सुरता करेस भाई। जब-जब, अरे जब-जब ये छत्तीसगढ़ के बात याद आथे, ये मोर मन तो खुशी से हरिया जाथे। हरिया जाथे। काबर जानथस संगवारी? अरे जेन छत्तीसगढ़ के पवित्र माटी में वो कत्तो बड़े-बड़े देवी देवता के बसेरा हे। ऋषि मुनि के डेरा हे भैया। आज इही देवी देवता के कारण हमन गांव-गांव में मड़ई मेला मनाथन, तीज त्योहार करथन। ये नाना प्रकार के परंपरा हमर छत्तीसगढ़ के। छत्तीसगढ़ के भैया। बड़ा किस्मत वाला हन संगवारी। हाँ। जो आज ये पवित्र माटी, जो छत्तीसगढ़ के माटी में हम जन्म ले। जन्म ले। लेकिन ये धरती में आके केवल एके ठन बात मान लिया। माया मोह में बंधा गया। ये माया मोह काम नहीं आएगा। सोने ल पड़ही भैया। काबर जानथस संगवारी? हाँ। जेन धरती दाई हर, ये हमर छत्तीसगढ़ महतारी हर, आज हम सब ला अपन लइका समझ के सुंदर अपन कोरा में जगह खेलाय हे भैया। ये धरती माता ला दिनों दिन भूलते जाय। आज मौका हे भैया। हाँ जी। ये धरती दाई के बखान ला कर लेथन। ये सही बात ला कहत हस प्रकाश। जेन धरती में हमन जन्म ले ले हन, जेन धरती में हमन आज मर जाबो, आज वही धरती ला भुलाते जावत हे। हाँ। इहीच बात त तोला सुरता। हाँ भैया। प्रकाश। ए ओए, हाय। आ ये धरती मा जन्म धरे वऊ। हाँ भैया, आज यही धरती में जन्म ले हन। कल के दिन में मर मिट जाबो तो बस यही छत्तीसगढ़ के माटी में समा जाबो। आ ये धरती मा जिया मरा। मोर मोर छत्तीसगढ़ के माटी तोर सुत उठ के